မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10 ပီ 2025 ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်းၶိုင်ႈ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းၶႃႈ ပႃႈၼၢင်းၶႃႈ ယူႇႁိူၼ်းဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇၶႃႈ ၶိုၼ်းတၼ်းႁဝ်းၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶမ်ႈၼႆႉ မႃးထွမ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇၶႃႈ။ မီးၶၢဝ်ႇၶၢင် ၵႃႈတီႈ သျၢၼ်းသတဵတ်ႉ မီႇတီႇယႃႇ ၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသိုၵ်းတႃးပုင်းၵျေႃႇ ဢွၵ်ႇမႃးတိုၵ်းသူၼ်းႁႂ်ႈ ၸုမ်း TNLA ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈဝႆႉ ယူႇႁႃလၢႆးတၢင်းမႂ်ႇမႂ်ႇႁေၵေႃႈ သိုပ်ႇၶႂၢၵ်ႈႁေၵေႃႈ လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈဢဝ်တၢင်းဝူၼ်ႉမႂ်ႇမႂ်ႇ ၶဝ်ႈမႃးၸိမ်ၸွမ်းႁေ ဝႃႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢိင်ၼိူဝ်လွင်ႈသင်ႁေ ပဵၼ်မႃးလႃႇၼႆၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈထွမ်ႇငိၼ်းၶၢဝ်ႇယူႇၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈ ဝႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸုမ်း TNLA ၶဝ်ၵေႃႈ ၸႃႉဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈလူင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈတႅၵ်ႇဝႆႉ ၶႂ်ႈၸႅၵ်ႇဝႆႉ ပဵၼ်လၢႆပႃႈလၢႆၽၢႆႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတူၵ်းသုမ်းၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈမွၵ်ႈၼႆႉႁေ ႁဝ်းၵုမ်းထိင်း ဢုပ်ႉပိူင်ႇၼႃႈတီႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵုမ်းၵမ်ဝႆႉ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉႁေ ယူႇၵႂႃႇ ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်လႆႈယူႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းသိုပ်ႇႁဵတ်းလွင်ႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးထိုင်တီႈထိုင်တၢင်း ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်တင်း PDF ႁေၵႂႃႇထႅင်ႈ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ သမ်ႉတေမီးထႅင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်လၢႆးတၢင်းဢၼ်ႁဝ်း တေလႆႈဝႃႈ ဝၢင်းဝႆႉ ယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်းမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ သိုပ်ႇမုင်ႈမၢႆၵႂႃႇၸွမ်း လူၺ်ႈဢမ်ႇၽိတ်းဢမ်ႇပိူင်ႈ တေၵႂႃႇၸွမ်းၼၼ်ႉသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႃႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မီးယူႇသၢမ်သီႇၸုမ်းၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇၶၢင်ၶႃႈၼေႃႈ တႅမ်ႈမႃး တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉၵူၺ်း။ သင်ၸိူဝ်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶဝ်ႈၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈမိူဝ်းဢၢၼ်ႇလႆႈ ႁူဝ်ယွႆႈမၼ်းၶႃႈၼႃႇ တႄႉမၼ်းပဵၼ်ဝႆႉ ၽႃႇသႃႇလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႃႈတေမႃးဢုပ်ႇတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတေဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈ တဵမ်ပႅတ်ႈၶႃႈ တႄႉၵေႃႈ တေမႃးၶုပ်ႉသေၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄမွၵ်ႈၼႆႉၵူၺ်း။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈပႂ်ႉတူၺ်း TNLA တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မီးတႃႇတေႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းလိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼႆႉ တီႈမိူင်းၶႄႇ တီႈၶုၼ်ႇမိၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ တေႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်မိူဝ်ႈလႂ်တႄႉၵေႃႈ ပႆႇလႆႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃး ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မီးၼႂ်းလိူၼ်ၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢိင်ၼိူဝ် ၸဝ်ႈသိုၵ်းတႃးပုင်းၵျေႃႇၶႃႈၼေႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉၼိူဝ် သူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇမၼ်းႁေၵေႃႈ မီးသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ၵႂႃႇ ဢဝ်မႃးႁေၵေႃႈ မႃးတႅမ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈၶၢဝ်ႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ တီႈႁိမ်းဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇ ၺႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသွင်ၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း 12 မူင်းပၢႆပၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ တူၵ်းၵႂႃႇတီႈ ဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇၼႆသေတႃႉၵေႃႈ မၼ်းၵႂႃႇတူၵ်းတီႈၵွင်းလွႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵွင်းလွႆၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်တီႈ SSPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶဝ် ယၢမ်ႈပၵ်းသဝ်း။ တေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ ၽႂ်ပၵ်းသဝ်း။ ထၢင်ႇတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉ TNLA ၶဝ်ထွႆမိူဝ်းယူႇၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ထွႆမိူဝ်းၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ မၢၵ်ႇတေတူၵ်းၵႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်တီႈၵွင်းလွႆယဵၼ် ၼိုင်ႈလုၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွင်းၵမ်ႉၵေႃႇ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တူၵ်းၵႂႃႇသွင်လုၵ်ႈ လွင်ႈလူႉသုမ်း လွင်ႈလူႉတၢႆ ၸဵပ်းၸိူဝ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇဢွၵ်ႇမႃး ႁူဝ်ယွႆႈမၼ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၶၢဝ်ႇဝဵင်းသီႇပေႃႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉဢၼ်တိတ်းတၢမ်းၶႃႈ ၼႂ်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉတႄႉ တေလႆႈထွမ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵၢင်ဝၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဝၢႆးဝၼ်း 2 မူင်းၼႆႉ ၶႃႈလႆႈလၢႆႉၽ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးၶုၵ်းၶူၼ်ႉ ၶႆႈၼႄပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ Freedom News Group တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် ၽွင်းယၢမ်းၶႃႈလူၶၢဝ်ႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ ၶႂ်ႈဝႃႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးမိူဝ်ႈ မွၵ်ႈဝၢႆးမူင်းဝၢႆး 2 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁိမ်းၶူဝ်ၼမ်ႉသိမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶူဝ်ၼမ်ႉသိမ်ႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်းဝၢၼ်ႈမေႃႇၵိူဝ် 2 လၵ်း ယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ 8 လၵ်း။ ဢဵၼ်ႁႅင်း TNLA ၶဝ်ယူႇႁိမ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မီးမွၵ်ႈ 600 ပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ဢဝ်တင်း ၶိူင်ႈမၢၵ်ႇ မၢၵ်ႇဢွၼ်ႇ မၢၵ်ႇယႂ်ႇ မၢၵ်ႇလူင် မီးၸိူဝ်းၵေႃႈ တေႃႇသူႈၵႂႃႇၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်လိပ်းဢဝ်တၢႆၵၼ် မၢင်ၵၼ်တႄႉတႄႉ ဝႃႈႁိမ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇမၢၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးတေတူၺ်းငႃးသိုၵ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထူဝ်းတင်းသၢမ်ၽၢႆႇဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႉၵျွၵ်ႉမႄးတၢင်းၼိုင်ႈ လုၵ်ႉမိူင်းယႆမႃး လႃႈသဵဝ်ႈမႃးႁေ ၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺၢပ်ႈႁေၵေႃႈ တိုၵ်းၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းတီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ဢၢၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼွင်ဢၢင်းၼႆႉၶႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၶဝ်တႅမ်ႈၼွင်ဢၢၼ်း ၵမ်ႈၽွင်ႈတႅမ်ႈၼွင်ဢၢၼ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်မႃးၶွမ်ႇမႅၼ်ႉပၼ်ၶႃႈ ဢၼ်မႅၼ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းတီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈၼွင်ဢၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ TNLA ၶဝ်ပၵ်းသဝ်းတီႈပုၼ်ႉ ဢဝ်ပဵၼ်တပ်ႉၶၢမ်ႇတိုၵ်းႁေၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းၵူႈလွင်ႈၵူႈမဵဝ်းၵေႃႈ ယူႇတီႈပုၼ်ႉ တႄႉၵေႃႈ မၢင်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၼ်တင်းဢၼ်တပ်ႉၽိူမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းယႆၶိုၼ်ႈမႃး မႃးပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယူႇႁိမ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ လၢႆပႃႈလၢႆၽၢႆႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸႃႉၸိူဝ်းယူႇသဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈပၢင်သိုၵ်းတေဢၢၼ်းမႃးထိုင်ႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈငိူင်ႉဝႆႉထႃႈလူင်ႈၼႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၵေႃႈ တႃႇပီႈၼွင်ႉဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးၽေးမၢၵ်ႇၶႃႈၼႃႇ၊ ၽေးမၢၵ်ႇတႄႉၵေႃႈ ၾၢင်ႉၵၼ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈဢၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ပႆႇၶဝ်ႈမႃးႁဵတ်းလွင်ႈၽဵဝ်ႈလၢင်ႉၽဵဝ်ႈသိမ်းပၼ်လႆႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈယူႇၾၢင်ႉၵႂႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈလႆႈႁၼ် မၢၵ်ႇဢမ်ႇပႆႇတႅၵ်ႇၼႆၸိုင် ယႃႇပေတိူဝ်ႉလႃးလႃး၊ ၶႅၼ်းတေႃႈပွင်ႇၶၢဝ်ႇပၼ်တီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ႁႂ်ႈၶဝ်မႃးၸတ်းၵၢၼ်ပၼ် တေလီတီႈသုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းတေဝႃႈ ၶႃႈဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇလိူၵ်ႈၼႃႈၼႃႇ ၼႂ်းၵုမ်ႇဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇဝႆႉ မၼ်းလႆႈမီးၶွမ်းမႅၼ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈဢၢၼ်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇတႃႇသေႇၼႆႉ တေမီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇဝဵင်းသျွၼ်ႇယွင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၶႃႈၼႃႇ၊ တေမီးပလိၵ်ႈႁၢၼ်ထၢၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ထၢၵ်ႈၼႆႉ ပွင်ႇၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈႁွင်ႉမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ထၢၵ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇသိုပ်ႇပဵၼ်ပလိၵ်ႈယဝ်ႉ၊ ယႄးထၢၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မီးပလိၵ်ႈႁၢၼ်ထၢၵ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ တီႈဝဵင်းသျွၼ်ႇယွင်ႇၼႆႉၶႃႈ၊ ႁူမ်ႈၵၼ်တင်း ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ႁူမ်ႈၵၼ်တင်း ၸဝ်ႈသိုၵ်းၽၢႆႇမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉႁေၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႃၵိၼ်ငိုၼ်းဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လႄႇႁႃယွပ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼႂ်းဝဵင်းၸိူဝ်းၼႆႉႁေၵေႃႈ ဝႃႈၺႃးၵႂႃႇႁဵတ်း ၺႃးႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆႉႁေၵေႃႈ ၸႂ်ႉပိူၼ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းႁေၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း လႄႈၵႂႃႇထုတ်ႇတင်းငိုၼ်းၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပွၵ်ႈလဵဝ်ၼႆၶႃႈ၊ ပဵၼ်လၢႆပွၵ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢူးသေႃးပၢႆႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးၶေႃႈပူင်တၢင်းၼိူဝ် ပူင်လူင်းမႃးသင်သေတႃႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၽၢမ်းပုင်ႇပဵၼ်ႁၢင်ႈပလိၵ်ႈႁေ ႁူမ်ႈတင်းတပ်ႉသိုၵ်းႁေ လႄႇႁႃယွပ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉပိူၼ်ႈမႃးထုတ်ႇၶိုၼ်း ငိုၼ်းႁူဝ်သိပ်းႁူဝ်ပၢၵ်ႇမၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးယူႇၶႃႈၼႃႇ။ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းယႃႇဢမ်ႇဝႃႈ ၵမ်းဝႃႈ ယႄးထၢၵ်ႈႁဵတ်းၵိၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးၸေးမီးၸုင်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈမႃးပၼ်ၾၢင်ႉပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶၢဝ်ႇၶမ်းသၢင်ႈငဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉတႅမ်ႈဝႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းဝဵင်းတူၼ်ႈတီး ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽၢႆႇပိုတ်ႇ ထတ်းတူၺ်းလူတ်ႉၵႃးၶဝ် ယွပ်းထႅင်ႈဢဝ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွပ်းလႆႈၵႂႃႇလၢႆသိပ်းလမ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၺႃးၽွင်းၵူၼ်းၵိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ဝႃႈ ၺႃးဢွၵ်ႇဝႃႇထႅင်ႈဢိတ်းၵေႃႈ တေမႃးထႅင်ႈပွႆးၼႆၵေႃႈ ၶဝ်တေယွပ်းတီႈၶႃႈ။ လူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်းတိုဝ်းမၢၵ်ႇႁူဝ် သႂ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးၸေးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၸမ်တူၺ်းတၢင်းလင်လႄႈ ပၢႆႉလူတ်ႉလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၸေးၸေးၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလွတ်ႈတၢင်းၽိတ်း။ ဢၼ်ၶႂ်ႈၾၢင်ႉတႄႉၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႈၼႆႉၵွႆးၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈၶၢဝ်ႇ ဝၢၼ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်မီးၼႂ်းမိုဝ်းတပ်ႉသိုၵ်းၽၢႆႇလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ KNDF ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉ တႃႇ 3 ပီပၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် တူၵ်းၶိုၼ်းၼႂ်းမိုဝ်း ၽၢႆႇၵေႃႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈ ႁူမ်ႈပွင်တင်း ပဢူဝ်း PNO ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တႃႇၶၢဝ်းတၢင်း မွၵ်ႈလိူၼ်ပၢႆၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈၶိုၼ်းဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၼႃႈတီႈ ဢၼ်တိတ်းၸပ်းၵၼ် ၼႂ်းၵႄႈ ၸႄႈဝဵင်းပၢင်လွင်း လႄႈ ဝဵင်းၾၢႆၶုၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈ တေဝႃႈပဵၼ် ပႃႇမႆႉသၢင်း၊ လူင်ပႅၼ်ႇ၊ ၼၢင်းၼိမ်း၊ ပၢင်ပုမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၸလူင်ႁွင်ႇ ၸလူင်ၸၢၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဝၢၼ်ႈၸလူင်ႁွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယင်းၺႃးၾႆးၾဝ်ၵႂႃႇႁိူၼ်း မွၵ်ႈ 20 လင်ပၢႆ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ၽႅဝ်မႃးၶိုၼ်း ၼႂ်းမိုဝ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ ၶႃႈတေဢဝ်ႁူဝ်ႁူမ်ႈၵႄႈၶႃႈၼႃႇ။ တိုၵ်ႉမီးထႅင်ႈၵွၼ်ႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးမႃးထႅင်ႈ တီႈဝဵင်းဢေးတႃႇယႃႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း တေမီး တေလႆႈဝႃႈ ၶူင်းၵၢၼ် 117 ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈတေမႃးပၵ်းသဝ်းႁဵတ်းတႄႉႁဵတ်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပၼ်ႁႃလွင်ႈၶွင်ႈၶမ် ၶဝ်သိမ်းပႃးၼႃႈလိၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တပ်ႉသိုၵ်း ပဵၼ်ဝႃႈ ၼႃႈလိၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ သိမ်းပႃးတီႈလိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶႃႈ။ တီႈလိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉတႄႉ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ တၢင်ႇလိၵ်ႈတၢင်းၼိူဝ် ၵႂႃႇယွၼ်းၶိုၼ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်မႃးလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ တီႈၶဝ်တေမႃးႁဵတ်းၶူင်းၵၢၼ် တႃႇႁဵတ်းပၼ်ႁိူၼ်းသဝ်း ၶႃႈႁၢပ်ႇၵၢၼ်ၶုၼ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈၵေႃႈ တေတဵမ်ယဝ်ႉ ဢၼ်ၵႂၢင်ႈမၼ်း မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈ ၵွႆႈမႃးလူပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။